Ai na buruka. Buruka, buruka, buruka. Guini na siudå. Bai hu hånao pa' i otro na bånda. Gaige yu' gi Chalan 42 yan i Avenidan 8. Yan este. Siempre u ma crash. Bienvenido pa' i siudå ni tåya' na u maigo'.